ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱱ video ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱞᱟ ᱫᱟᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ, ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱱᱟ, ᱱᱮᱱ time ᱨᱮ, ᱱᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱠᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱩ, ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱴᱟ ᱫᱚ ᱠᱟ, ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱮᱱ ᱠᱟᱜᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱵᱩ ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ᱾ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱭᱟ, ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ, ᱟᱵᱩ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ, ᱟᱵᱩ ᱦᱳ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱦᱳ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱳ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱡᱟᱜᱟᱨᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ, ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱤᱭᱚ, ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱛᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱤᱸᱰᱚ level ᱛᱮ, ᱢᱤᱸᱰᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱨᱮᱵᱩ ᱪᱟᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱩ ᱪᱟᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱜᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱜᱤ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱣᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱢᱛᱮ time ᱟᱵᱩᱣᱮᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱦᱳ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱤᱭᱚ ᱦᱳ ᱠᱚ ᱵᱤᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱴᱟᱠᱟ ᱪᱤ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱞᱟ ᱱᱚᱜ ᱭᱮᱱᱟ, ᱡᱩᱠᱟ ᱱᱚᱜ ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱱᱚᱜ ᱭᱮᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱮ ᱱᱚᱜ ᱱᱟᱞᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱯᱩᱨᱮ ᱱᱚᱜ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱ ᱦᱳ ᱢᱚᱱ ᱵᱤᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱦᱳ ᱠᱚ, ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱤᱭᱚ ᱦᱳ ᱠᱚ ᱟᱫ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱯ ᱴᱚᱝᱠᱟ, ᱥᱤᱨᱯ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ, ᱮᱱ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱩ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱟᱫᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱢᱟ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ, ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱱᱟᱜ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱡᱩᱲᱤ ᱡᱩᱲᱤ, ᱡᱩᱲᱤ ᱡᱩᱲᱤ ᱨᱮᱭᱚ ᱥᱤᱨᱯ ᱡᱚᱫᱤ ᱠᱟᱯᱟᱨᱟᱵᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱫᱤ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟ ᱢᱤᱸᱰᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱦᱚᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ, friend ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱟᱥᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱠᱟᱧ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱥᱤᱝ, ᱟᱧ ᱱᱤᱢᱤᱝ ᱮᱢᱟᱛᱟᱧᱮ, ᱮᱢ ᱩᱨᱮ ᱢᱮᱧ᱾ ᱡᱚᱫᱤ ᱮᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱮᱢᱛᱮ late ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱢᱛᱮ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱱᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱳ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱩ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱳ ᱜᱟᱹᱲᱤᱭᱮᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱭᱮᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨᱤᱱᱟ, ᱮᱥᱠᱮᱲᱮ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ ᱛᱮ ᱤᱨᱟᱝᱤᱭᱮ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱥᱟᱢᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱢᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱛᱟᱫᱟ, ᱵᱤᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱛᱮ ᱱᱤᱱᱛᱮ ᱡᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤᱭᱳ ᱠᱟ ᱦᱟᱥᱚᱞᱚᱜ, ᱡᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤᱭᱳ ᱠᱟ ᱦᱟᱥᱚᱞ ᱫᱟᱭᱚᱜ᱾ ᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱳ ᱠᱚ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱩ ᱱᱤᱨᱮ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱵᱩᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱮ, ᱪᱤᱢᱤᱱᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱤᱢᱤᱱ ᱵᱩᱜᱤ, ᱪᱤᱢᱤᱱᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱤᱢᱤᱱ ᱵᱩᱜᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱩ ᱱᱤᱨᱮ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱱ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱩ ᱟᱸᱫᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ Bapa ma somporkiyo, okoyo kabu urum ko tana. Puisa taka nen jamana re imin marang role role tede, chi aya begar abu jan paiti kabu dai tana. Abu na nen somoy re, na rojo beneta, chaso time bita tana. Nen time re, chaso re, abu hoko do, hoko chaso tan chasi ko pure mina bue, abu soben gebu adana. Mendo nen chaso time re chimin hoko hala ko Inao puisa taka ta rege nirbhor tana. Puisa taka borsa rege tain tene. Ina ria chi hala ko asul landi ke bute, siu paiti landi ke bute. Abu tractor, power tiller rol kete machine te paiti tia bu nama. Machine paiti lagin taka dorkar tana. Machine paiti te te losot ta ete chi si pala ta ete arombo kete, guri or, guri or losot ta, ondo baba ir jeken machine rege bu. Si pala, guri or ta ete arombo kete baba ir jeken machine rege bu bhorosan tana. En machine bhorosa te abu, en machine bhorosa te abu puisa taka eskere bu dorkar tana. Puisa taka inka or japa bu tene, inka or biur bu tene, inka tinul biur bu tene. Okoy juka kai pucha bu tene. Okoy ta mina, en ho inka te paiti tei tene. Okoy ta banua, kosto mosto dar uder keno te paiti tei tene. Hal kere do bugin kaji, kai hal kere do bodnamo tana. China bu chikia. Puisa taka inka kere, inka kere habiringa kana abue chitan re. Abu kabu sanin dai. En hisab te soben ho sotorko gebu taine. Okon paiti nije duara hobao tia kaji, en paiti nije gebu paiti ye. Chilike pi paiti bita tana, halako asul ke kote halakoa nahil siu te bu si kene te. Ayar din chilike bu chaso kena, inkan bebosta bu uru ye. Ondo nen poisa taka juka komno bu dorkaroa. China ria chi abu pure poisa bu dorkaroa, pure machine paiti lagin. Machine paiti pure yande, pure poisa bu dorkaroa. Dar uder keno te chimin bu chalu ne? Jodi bu sumjao tana, ina sumjao te bu chestaya. Jodi kabu sumjao tana, enreyo sumjao te bu chestaya. China ria chi okon ho ta re poisa taka pureo tana, en ho med bu andao tana. Okon ho ta poisa taka pureo tana, en ho ondo ita somporki hoko kabu urum ko tana. Ina lagin esu marang ardas, abu jibon re, abue duara, abu lote jetiki huba daiwa, en paiti nischit paiti te abu kosisiye. Abu paiti te ge hubawa. Abu ka paiti ke redo machine te, itakoa upor bu bhorsae tana. En bhorsa te abu tisin esu pure osubida ria somkino bu somkino tana. Endo nikan kajiko chilike adao tana, comment re bu jagar ureya. Jodi rasa adao tana, endo comment re bu jagaria, ka bugin kaji mente. Jodi ka rasa adaina, chi inalo china ondo chilikin bebosta bebostae re bugie, chilikin jagar jagar re tikie, en jagar ko abu comment re bu kaji ureya.